Ueh ta ri, jêh ri ueh lah mâu phung he, ri nau ri, ueh lah mâu phung gâp ta đah ta nây. Jêh ri he lah tâm mâu dŭm, jêh he. Kan ri mâu sĭn mham, kan ri. Ăn geh nau đăp mpăn, Kôranh Brah, ma kăp kơl ăn phung mông hên lăp mâu ŭn, du ai nau maak tâm maak, dăn ma bêng ma Brah Huêng Ueh May tâm ăp nơm phung kon gŭ tâm ngih Brah, Kôranh Brah. Ma kơl ăn nau ngơi program, i nau pă nau ngơi, bêng ăp nơm phung kon ma Brah Huêng Ueh May, năp ma hên tâm phung mông hên lăp tât lôch, ăn geh nau ueh maak ta dôih Kôranh Brah nơm. Kon mbơh sơm jăn nau kon jăn tâm neh lĕ nơm Kôranh Brah Yêsu Krist. Lah ma Brah Ndu, jêh lah ma Kôranh Brah, jêh kơt jêh, bŭng geh ăn ma êng jêh, bŭng lah ma êng tâm, ma sa, ngăn đŏng tâm nau đah ni, Ngăch, gâp jêng lah ngôi phung he. Tâm trôk sŭt Êphêsô tâm đăp nâng, nôk tâm ngoai trong pia tât pe lah. Yơk hom ma mê̆ bơ̆ khân may, nây jêng nau vay ntăm tâm ngoai, geh nau ton ria, gay ma khân may geh nau ueh uĭn, jêh ri rêh jŏ tâm nau nô, geh nau mĭn lah. Jêng lah nau tâm ton, nhăm đăng jêng mê̆ bơ̆ khân may jêng lah ngôi păng mon păng sau păng, jêh ta jêng lah mê̆ bơ̆ lah. Yơk i mât rnhai nĕ păng, nơm bu ăn nau ueh ma tâm păng, tât nar aơ lah. Kăp lăp, he, trôk, mât rnhai nơm bu, chiă uănh, phung nĕ, phung nơk, phung bu rang, chiă nau vay, tơ nau ngoai, tơ nau ton. He, yơh mât nơm bu, he geh nau ƀon lăp, kơ du măng he nau ƀon lăp, jêng khay mĭn tâm nau yơh, mê yơh, jêng ăn jêng geh nau, jêng nĕ, jêng nau sa. Nây yơh. Nây yơh, like everything is just a mess nè. Mâu geh tă bơh jêh bơh dơl ta krôk jêh ma păng ƀư ôh nè. Gâp ŭch ngơi lor. Lor lơn gâp ŭch lah ueh ma Brah Yêsu Krist, păng hŏ mât mơh mê̆ gâp tâm 75 năm. Păng geh nau đăp mpăn tă bơh Brah ueh. Gŭ ndrel ma păng, jêh ueh lăng săk jăn. Gâp ŭch lah ueh ma Kôranh nơm nti. Ndrel ma phung râng kan tâm ngih Brah hŏ ăn mông. Tâm phung chroh ndrel lĕ phung râng tâm nau maak ndrel năk sa he nar aơ. Gâp ŭch nkah tâm nau rêh mê̆ gâp dadê. Mê̆ gâp deh lơ 18 khay 11 năm du rhiăng prăm jât jêng gâp ŭch ƀư lor ma mê̆ gâp. Gâp jêng kon tâm